ꓕꓲ ꓡꓰ ꓑ ꓠꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓟ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓤ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓟꓳꓻ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓪ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓾ ꓟꓳꓻ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓔꓷꓹ ꓘꓰꓼ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ꓾ ꓟꓳꓻ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓲ-ꓕ-ꓠꓯꓼ꓾ ꓩꓲ-ꓢ-ꓐꓴ ꓐꓯ ꓐ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓓꓴ ꓐꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓛꓲ ꓔꓳꓹ ꓟꓬ ꓔꓳꓹ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓪꓴꓽ ꓔꓶ ꓡꓺꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓢꓶꓸ ꓔ ꓗꓷ ꓢꓶꓸ ꓔ ꓟꓳꓻ ꓖꓶ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓯ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓘꓹ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓔꓷꓹ ꓘꓰꓼ ꓔꓴ ꓙꓽ ꓠꓯ ꓙꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓮ ꓘꓳ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓗꓳ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳꓽ ꓔꓯ ꓖ ꓗ ꓚꓳ ꓠꓲꓹ ꓕꓳꓽ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓳꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓔꓳꓹ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓓꓳꓼ ꓬꓰ ꓮꓽ ꓫꓸ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓬꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓖꓽ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓘꓹ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓪꓴꓽ ꓣꓳ ꓟꓴ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓡ ꓕꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓙꓵꓹ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓒꓬꓱ ꓩꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓑꓹ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓚ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓚ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓠꓯ ꓮ ꓠꓹ ꓩꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓢꓪ ꓠꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓓꓴ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓪ ꓧꓳ ꓓꓴ ꓢꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓚꓴꓸ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓴꓽ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓫꓸ ꓔꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓚꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓚ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓡ ꓟꓴ ꓟ ꓢꓲ-ꓖ-ꓑꓳ ꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓴ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓑꓮꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓚ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓟ ꓲ-ꓕ-ꓠꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓢꓪ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓙꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓟꓽ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓢ ꓘꓶ ꓔꓳ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓠ ꓗꓷ ꓣꓱ ꓫꓬ ꓥ ꓟꓽ ꓚ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗ ꓛꓲ ꓔꓳ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟ ꓢꓳ ꓦ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓢꓯ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓗꓷ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓢꓯ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓠ ꓢꓯ꓾ ꓟꓽ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓢꓯ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓲꓻ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓡꓱꓻ ꓤ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓥ꓾ ꓢꓯꓸ ꓓꓯ ꓢꓲ ꓗꓴ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓥ꓾ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓘꓳ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓠꓲꓸ ꓐꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓡ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓲ ꓥꓪ ꓘꓳ ꓛꓳ ꓘꓳ ꓞꓲ ꓘꓳ ꓟꓸ ꓓꓳˍ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓗꓽ ꓣꓳ ꓘꓹ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓠꓴ ꓠꓸ ꓐ ꓕꓲ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓸ ꓐꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓚꓳ ꓢꓳ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓕꓱ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓘꓳꓼ ꓠꓴ ꓢꓳ ꓡꓯ꓿ ꓔꓲ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓕꓯ ꓢꓳ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓙꓳ ꓐꓯ꓾ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟꓸ ꓒ ꓤ ꓡꓲ ꓫꓵ꓾ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓐꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ꓾ ꓥ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓚꓲ ꓐꓲ ꓓꓳꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲˍ ꓟꓴ ꓕꓲˍ ꓯꓸ ꓓꓲ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓢꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓬꓴˍ ꓓꓲ ꓐꓴ ꓡꓳ ꓟ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓘꓳꓼ ꓢꓳ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓚ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓢꓳ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓑꓶ ꓟ ꓔꓲ ꓑꓶ ꓟ ꓮꓸ ꓒ ꓠꓴ ꓔꓲ ꓑꓶ ꓟ ꓮꓸ ꓔꓲ ꓑꓶ ꓟ ꓮꓸ ꓔꓲ ꓑꓶ ꓟ ꓮꓸ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓕꓽ ꓖꓴ ꓬꓲ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓒꓳꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓷ ꓬꓰ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓢꓳ ꓟꓸ ꓝꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓙꓳ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓦꓬꓼ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓢꓳ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓡꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓔꓶ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓒ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓳꓸ ꓡ ꓝꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓲ ꓫꓵ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓢꓷꓸ ꓖꓶ ꓗꓴꓸ ꓣꓳ ꓓꓻ ꓣꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓛꓵ꓿ ꓮ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓱ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓪꓴꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓶ ꓟ ꓗꓪ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓙ ꓧꓳ ꓡꓯ ꓠꓴ ꓫꓸ ꓪ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓡ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓥ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥ ꓔꓶ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓠꓴ ꓶ ꓓꓳ ꓫꓱ ꓓꓳ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓮ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓶ ꓓꓳ ꓫꓱ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓡ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓩꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓴ ꓪꓴ ꓬꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓙ ꓧꓳ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓥ ꓠꓴ ꓘꓹ ꓥ ꓠꓴ ꓡ ꓛꓲ ꓔ ꓥ ꓠꓴ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓮ ꓠꓹ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓪ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓝꓸ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓙ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓙ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓞꓳꓹ ꓓꓳꓽ ꓪ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓙꓳ ꓦꓬꓼ ꓕꓳ ꓟ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓟ ꓔꓲ ꓟ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓙꓳ ꓓꓳ ꓙꓳ ꓡ ꓠ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓜꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓛꓲ ꓞꓳ ꓓꓳ ꓧꓪ ꓣꓱ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓗꓳꓹ ꓡꓳ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓒ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓕꓽ ꓥ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟꓸ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓴ ꓟꓸ ꓔ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓓꓻ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓐꓶꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓯ ꓗꓴ ꓑꓴ ꓔ ꓑꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓒꓪ ꓠꓹ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓳꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓒ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓳꓽ ꓟ ꓣꓳ ꓒꓪ ꓐꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓢ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓳꓽ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓒ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓪꓴꓽ ꓢꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓛꓱꓽ ꓐꓹ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓐꓷˍ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓲ ꓙꓳ ꓢ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓙꓳ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓒꓴ ꓔ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓪꓴꓸ ꓟꓸ ꓒ ꓟ ꓔꓯ ꓔ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓕꓽ ꓙ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓞꓳ ꓪ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓥ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓘꓳ ꓢꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓠꓴ ꓯ ꓙꓲ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓯ ꓙꓲ ꓬꓰ ꓚꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓟ ꓠꓴ ꓚ ꓗꓹ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓘꓹ ꓗ ꓚꓳ ꓡ ꓕꓽ ꓢꓯꓸ ꓖꓴ ꓗ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓳ ꓚ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓙ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓔ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓟ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓔꓳꓹ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓜꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓠꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓛꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓳꓹ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓛꓵˍ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓜꓳꓻ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓜꓳ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓬꓲꓼ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓕꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓙ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓞꓳꓹ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓴ ꓠꓴ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓞꓳꓹ ꓡꓲ ꓞꓳꓹ ꓗꓽ ꓡꓯ ꓥ ꓔꓯ ꓘꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓽ ꓞꓳꓹ ꓟꓽ ꓠ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓞꓳꓹ ꓠꓴ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓡꓶꓸ ꓟꓽ ꓧꓹ ꓟ ꓡ ꓗꓷ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓡꓳꓹ ꓟꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓢ ꓞꓳꓹ ꓡ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓣꓱ ꓙ ꓠꓯ ꓥꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓢꓳ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓡꓲ ꓢꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓡꓲ ꓢꓳ ꓮ ꓟꓯꓹ ꓢꓳ ꓛꓲ ꓡ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓔ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓡ ꓠꓬ ꓥ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓳꓸ ꓞꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓚꓰꓹ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓚꓴꓸ ꓔ ꓑꓳ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓡ ꓞꓳ ꓟ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓡꓯꓽ ꓫꓵ ꓗꓳ ꓟꓳꓸ ꓡ ꓞꓳ ꓟ ꓫꓵ ꓔꓳ ꓙꓳ ꓦꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓡ ꓞꓳ ꓟ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓫꓵ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓴꓸ ꓝꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓛꓬꓻ ꓝꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓕꓽ ꓛꓬꓻ ꓝꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓣꓳ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓟ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓪ ꓖꓶ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓥ꓿ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓘꓶ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓠꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓗꓴ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓳ ꓘꓰ꓿